हाँ, तो बहिनी, आइ गउ सबही। अब पूजा उजा कइ लीन जाए ना, देर होती बाय। हाँ, हाँ, जिज्जी, सुरू कराव, अब काहे के देर बा अब। हे जिज्जी, ई दुलहिनिया के आए? एका हम नाहीं पहिचानी थई। जा ललका, अरे बहिनी, सुखे दुलहिन हुए, वह लहंगा उहंगा पहिन लेइस, नाहीं पहिचान पावती है। आही रे मोरी माई, देखती हया जिज्जी, आ यही बैठी है, बोलतिउ नाहीं हैं। हम कही थे कि कवन दुलहिनिया सजे बजे बैठी बाय। अरे ललका जिज्जी, इहे हम जौन है अपन सिंगार के सामान ये जुहावत रहेन, हम ध्याने नाहीं दिहन है। अच्छा, बोलो सभी, बोलो तुलसी मैया की जय। हो देखा बहिनी, ई ललुआ कहाँ टपक परा। लहर लहर लहराई रे, मेरे आंगन की तुलसी, लहर लहर लहराई रे, मेरे आंगन की तुलसी। लहर लहर लहराई रे, मेरे आंगन की तुलसी। इस तुलसी में क्या क्या गुण है, क्या क्या गुण है। इस तुलसी में क्या क्या गुण है, क्या क्या गुण है। हवा में खुशबू फैलाई रे, मेरे आंगन की तुलसी। लहर लहर लहराई रे, मेरे आंगन की तुलसी। लहर लहर लहराई रे, मेरे आंगन की तुलसी। बोल दियो तुलसा महारानी की जय। जय। हे तुलसा महारानी, जैसे सबके भला करिउ, ओही के पीछे हमरो भला करिउ महारानी। सबके सुख बरसाइउ, सबके घरे सुख दियो, और जौन है हमहू के दियो। अगर सबके एक एक गाड़ी होए तो हमरे दू दू गाड़ी होइ जाए, सबके एक एक बंगला होए तो हमरे दू दू बंगला होइ जाए। महारानी, ई आशीर्वादवा हमें जरूर दइ दिहो। हे तुलसी महारानी, तू तो जनते हो हम कैसे परेशान हैन। एक ठे हमार ललुआ बाटे, एका सच के राहे पे लाओ। ई पगलाइ ग बाय, लड़की वड़की देखे ना बहुत जल्दी भागत है, और जान लिया कि एकदम मारे बा कचुआई बाटे। बस महारानी, इहे तू हमार दुविधा दूर कइ दिया, और हमें तोहसे कुछु चाहिबही नाहीं। सब हमरे धन धान्य भरा बाटे, कौनो चीज के कमी नाहीं बाय। बस हमरे घरे इहाँ दरिद्र ना आवे, हमेशा हमेशा के लिए चला जाए वो। हे तुलसी महारानी, एक ठे हमार नंदी बाटे, उ तो जाए के नावे नाय लेती बा अपने ससुरे। हम ओसे एकदम अघाइ अहेन कहाइ अहेन। जान लिया कि हम आपन दुख केउ से कहि नाय पाइत हएन तुलसी मैया, बस हम तुहीं से बताइत हएन। जैसे तू बियाह कइके जात हो बहिनी, मैया जी, वैसे हमरे ननदियो क कइ दियो, ओके ऐसे मति हर लियो कि उ खुदे चली जाए, ओका कहइ क ना परे। इतना मैया ओका हम कही थी, लेकिन उ सुनबे ना करते, ओकरे जैसे बयार बही जात है, बयार। हे तुलसी मैया, इहे जौन गन्नवा खड़ा बाटे ना तोहरे लगा, ई का हमें कुल चुहे के मिल जाए, और जौन है जौन रुपया पैसा हियाँ चढ़ाई जे ना, उ कुल हमें मिल जाए। यस कृपा करियो, और जौन है जब जब हम जैसे जैसे पैसा मांगी तुरंते हमें, अगर 10 रुपया मांगी तो हमें 20 रुपया दइ दिए। माता जी इहे हमें आशीर्वाद दइ दिए बस, और कुछु नाहीं। आ हाँ, हमें स्कूले न जाए परे, नाहीं तो जानते हो, इतना मैडमिया हमका मारत है कि काउ बताई, एकदम कचूमर निकार लियत है। तुलसी मैया, इहे हमार आशीर्वाद पूर कइ दिया। हम तोहका जौन है, अगर हमें 10 रुपया मिले तो ओमन से 1 रुपया क चीज तो खवउबे, चाहे टाफी, चाहे गोली, मिठाई, कुछ भी होए, तोहका जरूर खवाउब माता जी। हे तुलसी मैया, तोहसे काव कही, तोहसे कौनो चीज वंचित नाय रहि ग बाय, लेकिन जौन हमरे मालिक है, हमार पतिदेव, उनके बुद्धिया यस हर लीन ग बाय कि वो दूसरे के टहल कइ दियथिन, लेकिन आपन टहल वो करे क कन्हुआते नाहीं। उनका यस करा कि वो राहे पे आवे और अपनो काम बूत करे, ई नाहीं कि दुसरेन के करत रहे। अरे दुसरेउ के करे, लेकिन जौन है पहिले आपन तो निपटाइ लिए, लेकिन जौन है चारी बार घर दुआरिया दिए कइ दिया उनका। माता रानी, तोहरे आशीर्वाद अगर लाग जाए तो जान लिया राहे पे आय जइहें। जय हो तुलसी मैया। अरे बड़की जिज्जी, ई रंगोलिया के बनाए बाए? बहुत सुंदर रंगोली बनी बा बड़की जिज्जी, हम ऐसे कहूँ रंगोली देखबे ना किहन आज तक। अरे बहिनी, ओनही हमरे गुड़िया जौन हईन, ओनही टीके टाके हईन। आ जौन है जनबे करत हो, टहली बूते में त नाय मन लागत है, लेकिन अबे घर सजावे क होए, रंगोली बनावे क होए, मेकअप करे क होए, तो ओहमा नंबर 1 हईन वे। जहाँ जइहें वहीं सब करे के बाझी रहिहैं। जहीं देखा उहे गुड़िया हमार ई कइ दे, गुड़िया हमार ऊ कइ दे, वही में लाग रहिहैं। अबे ई टहल कहि दिया, तो कहिहें मम्मी हम एका ना कइ पाउब। जानी वही नहीं, तो कुल ओनहीं बनाए हइन। जिज्जी, बहुत बढ़िया बनाए बा गुड़ियावा। ऐसे जौन है हमरे छनछनवा हइन ना, थोर बहुत बनाइ लेथिन अबहीं गुड़िया कैसन ना, अबहीं कौन उमरिया बाटे, लेकिन जौन है मतलब भरे क ओनहू बनाइ लेथिन। अरे ललका चाची, थोड़ी कम फेंका, नहीं तो हम लपेट ना पाउब। जौन एक दिना जौन है, वहाँ गुरु जी कहे कि जौन है एक ठे ऊ बनावा, सारी किनारा, अब बनावत रहिन वहाँ ब्लैक बोर्ड पे, बनावत रहिन का कुकुरी के पूँछ। जौन है हम जानी थी उनके कुल, ज्यादा तारीफ ना करा उनके। आ, चुप दहिजरे। तै का जानथिस रे? तोका हमसे ज्यादा पता बाटे? आ, चुप्पे रहे लल्लू, नहीं तो मारब तोका सही होइ जाबा। अरे ललका जिज्जी, तू के धारक मुँहे लागत हो। आ, छोड़ा जाए दिया। या पूजा पाठ करे आई हया, मन लगावा। अच्छा तो बहिनी सुनत जा सबही, 4 बजे भिनउखे उठियो सबही बताए दीत हइ ना। अउ अगर एक दूसरे का जौन है न उठी रहियो तो का जनी फोन ओन कइ लिहो, अलार्म लगाइके सोइउ सब जनी, नाहीं तो उठ ना पउबो। और दलिद्दर भगावे के बाय। जौन हरदम दलिद्दर अपने सबके घरे लाग रहात है, जानू? हाँ, हाँ, बड़की अम्मा, हमहू उठ जाबे 4 बजे, हम तो 3 बजे से उठ जाबे, हमहू जाब भगावे, जौन है, ओका दलिद्दरवा का। अब देखब कैसे होआत है दलिद्दरवा। हाँ, हाँ, जिज्जी, हम सब उठ जाइब। तू तो दहिजरे जा, तोका ज्यादा परी बाटे दलिद्दर देखे का। तोहरे नहीं होत हुए उहाऊ, तहू तो ऐसे दलिद्दर हईस। ई का कहि दिहिन बड़की अम्मा, हमरे ना दलिद्दर होते। अरे हे जिज्जी, बड़ा डर लागत बा, बहुत अंधियार बा जिज्जी। किंची अंजोर होइ जाते तब निकरे का हमरे सबका। आ चुप रहती बहिनी, एकदम जान ले सुबेरहीन उठे के परात है अंधियारे, तबे तो दलिद्दरवा भागे। अब्बे देखो चारों कोने सब देखो मेहररुआ जुटी होइहें और देखते सुनात बाटे बाजत बा ढब ढब। चुप रहा बस, कहू डरा वरा ना, हम हैं न सबही। वही आवे दलिद्दर जाए, वही आवे दलिद्दर जाए, वही आवे दलिद्दर जाए। अरे बड़की जिज्जी, ई तिउराइन काकी काव कहती है? वही आवे दलिद्दर जाए, ई का आए? अरे हाँ बहिनी, हमहू ना समझ पाएन पहिले, लेकिन अबहिन के हमें आवत है। जैसे इनके जौन आदमी रहे ना, इनके नाम रहा ईश्वर चंद, ईश्वर चंद। तो वही मारे उनके नाम तो पहिले मनई लियत नाहीं रहा, तो वही मारे कहती है, वही आवे दलिद्दर जाए, वही आवे दलिद्दर जाए। का बा बहिनी, तोरे सबही हंसती हौ? अरे तिउराइन काकी कुछू नहीं, तोका देखेन त हम डराइ गएन, तू देखत हया बहुत अंधियार बाटे। अच्छा, अच्छा बहिनी, हाँ वो देखा, वही देखा अंजोर होत बाटे।